Niphuni süla aghü lau keu, kishi aghü lau chekela, eno aghü kishi ipi akeu ye iji süna alika pesü aghü shi akeu kumo bize, azüta angu pesü, azüto pesü aghü shi shi akeu kehu, tipau ghili pesü hi nachumu qo vile pisüni ke. Ike aghü lau keu ye ajeli kini küthü lono aghü lau shi. Lakhi no aphu lekeu, kükhü kile momu aghü me kukena nino alomu vekelo, te, aphu lakhi leve maye sajo ghenguno aghü lhe kuto püzü tipano leu keu lakhi. Lakhi no lache no wo lekeu, tipau pesü, Lomo logholo no wo aghütsü lusü ighivekeqo, tushono ipüghi, ipüzeni, iketi tikta. Lakhi no ashe pepü tisheno wo lecheni, ishike. Ike aghüküla ajeli kümza panikemu, aghü lau keu akicheu ye, aphu lakhi no lakhi havekeu no ighono akicheu. Ike aphu hipau haveni ke ghenguno aza shicheni. Ipu tisheno aphu lakhi likhi no mu ulutemo ke. Ipu acha khula mi kükha cheni ku ghenguno napuna ghenguno, aphu kije leni kele ye napuna ghe tsa kehu tighenguno kütami ghi sükha püzü leu keu shicheni. Ike hi aghü lau ni ke ghenguno aza shikeu ye akhicho za shani. Ipi aye ke atsala küthü. Ikemu ajicho za shani, ipi aye atsala tsünta shi. Tipau cheuno wo leu keu shicheni kecho. Ike tighenguno, ke aghü lhe kuto ni ke ghenguno ye atsa ko aghü lege hekhi püzü akichi jena aghü lau ni na ngena kümtsü kilo ashirasi. Ashirasi kelo atso puthakhu ye la phepe shi bekülü püzü, piki khokhoi ve püzü, kubono. Tisheno asho shipüzü kete asho ghi ghupüzü momu benamu ighono, mnamo kepu ghola lono shipüzü angothi sano mlana asala küthüpüdi punya nankiu tisheno kutocheni. Tishipüzü ashi piti tipau ngo asho tipau kümapüsü aghü lau cheni. Tsala ideghi vekepu shi aghi aye akishina gho cheni. Akishina gho keu ghi angothi esüpüzü ashi ana gho keu ye aghi no gho tsügha cheni ketono akichi pesü aghü lhe gho che moe ipe. Kughengu khilemu pughono mu aghü lhe gho kelo akichi no gho ipu ye kha ipu aghi no aghü lhe tsügha no pu che apasü lo. Tishi veje thiu ti kughono aghü lau ni ipi va keno aza shi veje thi ye akimani pu apishe aminishe pu mo vecheni, aphi awu kütüka mo vecheni. Tsala namu aghü lau ni ipi kughu veje thiu no timi küxü ithulu aye. Ti apuni bolo kitiqe vekemi khilemu aghü kula lo sau mone. Eno atsa wo kipiti kitiqe vekemi ghi sau mo letha vecheni. Tishipüzü panongu khijeno aghü lau ni ke aghili kuto ani keno kümtsü aghüna alo shei lo kuhopüzü tileheno kuto kithi cheni. Khunoqo no amlimi shini kelo, khunoqo no aje hisila pi hisila lono cheni kelo, ti akucho pu kuto kithi püzü ucheni. Tisheno ti aghüna alo ngo akelo no kuala mu kütsala ipeghive shopkaveni. Khilemu umo. Tsala namu ti aghüna alo ngo akelo no asiki khitaghive, angu sipighive ye, ashola ki khitave ye. He akucho pu cheni ke. He akucho pu cheni va je ghono shopkaveni. Aghü lhe kuto ve aghi no, aghü za shi ve aghi no mu ti akucho pu shopkaveni. Kughono aghü lau ni ipi aza shiveni kelo, ighono aghü tomi, asa chumi qo aghü pu khipeni kelo uno, hu kheu peni kelo uno aghü pumi, aghü pumi. Ipi kughu püzü pano pelo no wo aphu aghüna tipau aki vishi cheru sheni pe. Tisheno aghü lau cheni ketono mupu muzü sheno, khilemu timi phu timi na leu shemoe. Aghü lau ni ke ghenguno aghili kuto kithi thokha kümtsü pe kithi vepüzü aghü lau kelo. Wo aghü mphu kübala lo ngo püzü itheno wo ngo venamu tilehi ngo pu putho topuo veno tsükuthou akikha kipemu tsano aghümi phicheni. Ikethono munlove pumu aghümi no ithu khaveghi nake lemla. Tsala namu ithela kütapümu zümo ike aghümi lemla. Ishikegha nguno akikha kipemu tsano aghümi lecheni ipi kughatsini. Aghümi lenike nguno ajeu piu amlimi kije no ipe kelo timi kini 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 aküsa sheno ipe aghümi phuleni. Akükau kutoikemi, aghütomi kutoikemi khipa ala anikeno tipaqo miji, miji ghi timi kughuve püzü pipecheni. Eno asükhami ye hoilo aphumta lo kiteküsü shiu chekemi, tipaqo ye aphe au nai qheive kemi ye auno auno checheni. Ikethono aghümi boghilo ipe movecheni. Eno kughono timi kini kini sheno anike timi lakhi no aghi kutomo iluva. Lakhi imove ye, ti kutomo ipa akeu no pa aghi kütsü imove keu pa küsa shi akeu ghi tsüpu ikeu lo phive pu aghi pu khivecheni pe. Kughengu pa ye atsüvo ilu ke. Ku aküsa uno ikelo pa aghi akumo khu pa ghi ghetha keu shi tsake. Ye ta uno küma aghi kütsü kije no ghi aghi pu khivecheni ipi kugha cheni. Eno hi kughono aphu leluva ipi mütsümishei, oho ye shipu aphu leluva keno amsüvecheni, aphu lo amsüvecheni. Mthamni aphu lekelo tinhemgha ke vei ithulu namu küsü luchemoe, eno te ikhi luchemoe. Kümsü jelo ala lono tushono ikhilu keu thakhu ye aghümi nhemgha luvecheni shoe. Ikemu aphu lelo ye aghümi nhemgha luchemoe. Tisha ye chini vepu panagami ye timi tomo venanike. Nde ta uno khilemu aphu lelo ye aghümi nhemgha luchemoe. Ipi kughache ghi. Kughono aghi tove pu ideo chakeno, ideo venikeno, lo aghümi phulo, aghümi phukhou, ti aghuno alono kikhe kile püzü khu irimo va kea, khu cheni kea, ipi aghucho pu ki thikile püzü kikhe kile pu igho cheghi move keu igho kha keu cheni. Eno kilemu khiveno vove chemu, mütsümishei aghüsü no kughaluva ipi keu ithimo che kutolo phono sa vove cheni. Kughono ideo nikelo tipaqo lo kilo ye aghütomi no asükha shini, eno asükhu kupu. Ti asükhu pucheu no ashekha shipüzü asü igho aghümi no haigha kitivelu penike ghenguno asükhu chileve ghi vecheni asükhami no. Eno kütami kümtsü azü hapo vecheni. Ti ideo chekeghulo kilo aghüji no nuve ipu hami ye mama mai vecheni. Ike tishi mama mai ghi kemtsa kütami no angumili auno itsüghü khalu vepüzü kitila chophe no asübo chinamchi lo chike chikelo aji peghi khuphe vetsa ye eu shipüzü paghi alotsüve no tino hathalu vecheni. Tsala timi lakhi no aghüi pesü chekelo no mama mai aghüji no panuve. Tishi vena pe ye aghü kütsü pano pesü keu pesü azü lo vesü püzü azü tipau no qo ti aghü kütsü pütsü keu zü no qoi kitomi pilono mta tipau shope yeve no alo pütsü lu vecheni. Ishipi. Ishi aghü kishi ihi toikeu shisü, nipi nisülo ihi toikeu shisü ighi. Isheli piveke toi tushono ikeu nhemgha thakhu ye. Akha shaghi lo, angsü kumo shaghi lo, achi shaghi lo, kukela nanu shaghi namu tushono ikeu thakhu lükhilu vecheni. Ikemu aphu lelo ye tinhemgha luchemoe ipi kughache ghi, apu asü lo ti ighono chinike ipi kughache ghi. Kughono aghüi püsü ighiva kelo. Aghüi püsü ighive ke ti ye aghü chine shini. Aphu khakhi aghü chine shicheni. Ipu tisheno tipau thiu no aghü kütsü pe sheku lo süpu kuo no akhau lo helo tsüpu tipau thiu no suo aghü kütsü kughopu lo ghocheni ipi kughache. Tushono ipighi keu shiaghi namu shekulo seno kuocheni, eno tighi aghami khakhi atsala hami ngocheni, ikemu aghi chine ye pano sholoku milimi lagha dolono aghi chine shive cheni. Eno timi khumu aghi kelo aghi bukhimo keu ye aghi ki phichemo. Kughono aghi ipu aghi ki te aghi bukhimo veni keno aghi pitheno tsanani. Tighenguno aghi ki ye i momu i ipi mla, i vekeumu küsü mla, ishi keu shi sene pi kugha cheni kughengu aghi pithe msa. Momu timi ghi kütsü ye kishilu keu kumo, tighi aghi pitheno tsanani. Aghi pitheno tsa keu ye kümsa kimi shipuani. Tiye ashi hi kha pilono apitheno tsave cheni, apithe jumo ithulu chemo. Ikemu pa kuto shino ashi uno hau kithe, hau kithe ghi ishi apitheno, aningano, asinika tsa paha veke toi tishi tsave cheni. Tighenguno ashi pithe aghi pithe msa tighenguno ashi kütsü momu ashi sisile chemo, momu ashi alamine chemo, momu aghi ki lo hitoi keu kumomu kukeu lo phisü chemo. Ti hipaqo ye ashi pithe aghi pitheno tsa ke msa ke puani ke ipi kugha cheghi apasü lo. Tighenguno hipaqo ishi, eno ti aghi shipu, aghi ivepu ighi kethiu ghulo küthücho. Atsala ghulo küthü kha tha pincheni, tsala nighami, ningukümtsa aghi lau kelo, akümgha kumo shi aghi sino kugha luve aye, aphulo ikhasü ipemono, "O yema ho, yema sale, yema yale," ipi ighasüsü voche kelo, aphulo aghi tolu va, ikemu niu timi paha va ipe no ape ye aphulo kha ipe mopu, ye ngwingo pizü ado lakhi, ye ngwingo pizü azüta anküghano aphulo ipeghi cheni. Iketono tishima ye aphulo vejo kui aghi toveno voche kelo toi aghi lekusü, aghi je pisü aphulo iloghi chemoe. Ikemu nighami aghi sino kugha luveno cheghi aye, vo aphu kübalo lo ghengu ngo pizü azüta anküghano ipeghi cheni ipi kugha cheni cho. Hipau pesü nipu nisü lo aghumi kishi aghi shiche, eno kishi aghumi iveche, ishi kelo hipau pesü pivetsani cho.